السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي نور قلوب العارفين بأنوار العلم واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مجزل ثواب الذاكرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وكرم ومجد على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hadaratil ulama wal masyayikh sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi bân bhâdhân kaulâ hormatè, para alim ulama, para kiyaè, para ustad, para guru ngajhi, para seppo, para tokoh masyarakat, kong-langkong sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, Kiyaè Haji Imamul Muttaqin, atao kulâ nyebbhut Man Mojo. Jhughân dâ' ka tuan rumah, sohibul manzil, sohibul hajah, Kiyaè Dumyati sakaluwarga, jhughân dâ' ka Kiyaè Kholil Yasin sè dâri Bhângkalan, sè ca'èpon ghi' menurut informasi ghi' bâdâ neng Ombhen. Kulâ ongghuna aberri'â kasempadhân saluwas-luwasnya dâ' ka Kè Kholil Yasin. Anapa sabâb? Karna kulâ kaluwarga, termasuk sohibul bait, ghi. Karna tuan rumah nèka bân kulâ dupopo. Padâ poto dâri Kiyaè Syafiuddin Angsoka. Ghi. Dhâddhi, mon tuan rumah kan ta' kennèng jhâng-lanjhâng. Panèka èsoro sambi adântos. Adhu, mon pas sampè' sajhâm satengnga sè rabu, ta' dâlâ ngapo', nè. Pola èsangghu ta' paju bâ'-abâ'ân, rè, pola. Pola mè' èsangghu ta' paju, pola. Kulâ terros terrang, tarètan. Malemma kulâ pangajiyân neng Arjasa, dâri Arjasa ngèstowaghi kulâ ka ka'anto. Karna holla buyut, kulâ ngutama'aghi holla buyut. Kè Haji Syafiuddin Angsoka. Dâri Arjasa, perbatasan Bondowoso, Jember, tengnga malem kulâ berangkat dâ' ghânto. Ghellâ' pagi kulâ dâpa' bâdâ è tèmorra, è compo'na Ka' Hudi. Kulâ istirahat sakejjhâ' bâdâ è kassa'. Waduh, la ètelponè, soro dhuli maso'. Bâh, Kè Kholil rabu napa enten? Sè laèn rabu napa enten? Mon sè laèn rabu, paghâlluwâghi sè laèn, utama'aghi sè laèn. Mon kaulâ jhâ' anyama kaluwarga. Kaluwarga. Adhu, la ta' kennèng dhidhâ', soro dhuli, soro dhuli maso' ka kanto. Dhâddhi kaulâ nèka ghi' ta' ngènom kanan nèka, la soro ongghâ nèka. Aèng kanan ghi' ta' ngènom, napa polè kopi, ghi' sobung kopina nèka. Terros terrang, bânnè kèng nyindir, kèng abâlâ. Kaulâ sareng kaluwarga dâteng dâ' ka'ento ngèstowaghi holla bhuju'. Bhuju' Kè Haji Syafiuddin Angsoka. Mandhâr moghâ padâ ollè barakana. Amin, Allahumma. Bân ta' osa kènè' atè, paongghuwân kor ka bhuju', ta' kèra ta' ollè baraka, kor paongghuwân, panyambhung ka bhuju'. Bân tè-atèna, bân tèngkana panyambhung ka bhuju'. Kaulâ ngènga'aghi na' poto, tarètan kaulâ sè bâdâ è kanto. Kaulâ mon ta' kèng ollè barakana bhuju', baraka du'âna rèng seppo, baraka du'âna ghuru, ta' dhâddhi orèng, tarètan. Èngghi napa èngghi? Ta' dhâddhi orèng. Lantaran barakana rèng seppo, barakana bângatowa, barakana bhuju', barakana ghuru. Kaulâ bisa dhâddhi orèng. Takanè sakonè', alhamdulillah, èparèngè paju. Alhamdulillah. Jhughânan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para kiyaè sè rabu bâdâ è ka'ento majelis, sè walaupun bân jhughân dâ' ka sadhâjâ zurriyat katoronan dhâri Kèyaè Haji Syafiuddin Angsoka sareng Nyai Khadijah. Sè walaupun bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana, karna cè' bânnya'an. Bân polè mon èsebbhut kan pas èabsen, Pak. Èdâ' tadâ' bân absen rèya, pasan. Bâktona. Walaupun bâdhân kaulâ ta' nyebbhut asmana, tapè ta' ngorangè rasa hormat, rasa ta'zim bâdhân kaulâ. Dâ' sadhâjâ para kiyaè, para famili, lakè' maupun binè', sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân è kanto bâdâ Kè Taposan, bâdâ Kè Wadud, bân sè èn-laènna sè ta' bisa bâdhân kaulâ nyebbhut tong-sèttong. Sadhâjâ panitia penyelenggara pangajiyân nèka, hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sabellunna bâdhân kaulâ nerrossaghi pamator, kaulâ nèka sambi mèkkèr, nè, aomongan apa nèka? Dâ' pas langsung èsoro ongghâ, ya ngejjhit, ghi' ta' ngopi kanan. Jhâ' mongghu HP ghi' loading, nè. Dâddhi ghi' rè-nyarè, nè. Torè ajhâgâ maca sholawat. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salam, salamullah ala Habibillah, Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri, ya Allah, salam. Salat الله سلام على ياسين حبيب. إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله. صلاة على طه رسول الله. صلاة على ياسين. Ya Allah yang Maha Kuat, kami memohon selamat dari dunia hingga akhirat, serta mohon kabul hajat. Salatul على طه رسول الله. صلاة على ياسين. Para rabu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mandhâr moghâ padhâ èparèngè sehat walafiat, bârâs salamet, lanjhâng omor bân baraka omor. Mon nyongngo' dhâri potongnga panjhennengngan, potongan orèng ta' kabhuru matè. Terro lanjhâng, padhâ bân sè ngoca'. Potongan orèng terro lanjhâng omor. Coma rata-rata omorra ommatta Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "ما بين ستين والسبع، أو إلى سبعين." Rata-rata omor tang ommat rèya 60 ka 70. Rata-rata. Kanjeng Nabi ta' amestèyaghi. Karna urusan roh, urusan nyabâ, bânnè urusna Kanjeng Nabi, urusna Allah. Allah sè aghâbây nyabâ, Allah sè nyabâ nyabâ, Allah jhughân sè berhak mondhut nyabâ. Urusna Allah, mèlana Kanjeng Nabi ta' nantowaghi. Antara 60 ka 70. Kanjeng Nabi dhibi' wafat omor 63. Ta' lanjhâng Kanjeng Nabi. Lakar pon parnyo'onna. Parnyo'onna dhibi' ampon, Kanjeng Nabi. Karna di antara du'âna Kanjeng Nabi, tarètan, di dalam satu riwayat, Kanjeng Nabi adu'a, "اللهم إني أعوذ بك." اللهم إني أعوذ بك، ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan, أن أرد إلى أرذل العمر. Aku berlindung kepada-Mu, ya Allah, jangan Kau kembalikan aku kepada serendah-rendahnya umur. Nèka di antara parnyo'onan Kanjeng Nabi. Artèna Kanjeng Nabi ta' terro wafat jhâng-lanjhâng ghâllu omorra. Karna mon èkèr-pèkkèr, lakar, napa polè ommatta Kanjeng Nabi sè potong nè'-kennè'. Mon lanjhâng ghâllu, adhu, omor misalla 80, mon dâpa' nè, 100. Sakè'an kabbhi. Sakè'an kabbhi, ngeronyowan. La sabârâng bâdâ. Ngeronyowan, la sabârâng bâdâ. Mon ta' ontong ngala ollè. Èngghi napa èngghi? Mella ngala ollè, pandi' poto ta' pèlak. Laghun karo èco-koco malolo bân poto. Dhâddhi, ongghuna mon èkèr-pèkkèr, ta' saè jhughân, jhâng-lanjhâng ghâllu nèka ta' saè. Dhâddhi, mèlana Kanjeng Nabi nyo'on, "Ya Allah, jangan Kau kembalikan aku kepada serendah-rendahnya umur." Karna orèng mon terlalu seppo, abâli ènga' na'-kana' polè. Èngghi napa èngghi? Abâli ènga' na'-kana' polè. Kanjeng Nabi ta' kasokan, ènga' nè. Ya, karna sè mènta Kanjeng Nabi, èkabbhullaghi bân Allah. Kanjeng Nabi nèka, tarètan, resmi berdakwah, resmi èangka' dhâddhi nabbhi bân utusan, beliau dalam usia 40 taon omorra. Sementara beliau wafat dalam usia 63. 13 taon bâdâ è Mekkah, 10 taon bâdâ è Madinah. Coma 23 taon. Tapè Kanjeng Nabi berhasil membawa perubahan. Perubahan peradaban, perubahan moral, perubahan ilmu. Berhasil Kanjeng Nabi. Dalam masa coma 23 taon. Luar biasa. Lha mon omorra nabbhi-nabbhi sabellumma Kanjeng Nabi jhâng-lanjhâng, rata-rata di atas 100. Nabi Musa ca'èpon 240. Nabi Musa, 240. Nabi Nuh, jhung-lanjhângan polè. Sanapa omor Nabi Nuh? Ca'èpon Al-Qur'an, "ألفا إلا خمسين عاما." "ألفا إلا خمسين عاما." 1000 korang 50. Bitong dhibi'. Sanapa berarti? Sanga' sè, abu, lanjhâng ta' lanjhâng? Sanga' sè, Nabi Adam jhung-lanjhângan polè. Omor Nabi Nuh. Tapè sayangnga, tarètan, sayangnga. Sayangnga. Dalam masa Nabi Nuh nèka adakwa selama 900 tahun. Karena beliau diangkat menjadi nabi dan utusan omor 50. Bânnè omor 40 mon Nabi Nuh. Omor 50 èangka' dhâddhi nabi bân utusan resmi. Omor 50. Dhâddhi adakwa, jhâk-ngajhâk kaomma ka Allah, jhâk-ngajhâk ommadda ka Allah, nèka selama 900 taon. Tapè dalam masa kurang lebbi abiddhâ ènga' kassa', pangèkoddhâ nèka sakonè'. Ca'èpon ulama tafsir, adhâbuwâghi ta' lebbi dhâri 100. Ta' lebbi dhâri 100. Sè atoro', ghi. Sè atoro'. Padahal mangkèn sè rabu è kanto lebbi, ta' lebbi 100. Wah, lebbi nèng mon 500 bâdâ ngaran. Mon panjhennengngan ta' parcajâ, bitong dhibi'. Kaulâ ta' mètong. Nah, ommadda Nabi Nuh nèka ta' lebbi dhâri 100 sè atoro'. Anapa? Karna kaomma Nabi Nuh nèka andi' panyakè'. Panyakè' napa? Panyakè' pèngpèng. Alias pèngko. Andi' panyakè' pèngpèng kaomma Nabi Nuh nèka. Anapa? Karna kebanyakan kaomma Nabi Nuh katoronan dhâri Qabil. Katoronan dhâri Qabil. Qabil nèka pottrana Nabi Adam sè matè'è Habil tarètanna. Nabi Nuh dhâri jalur Nabi Syith. Dhâddhi, pottrana Nabi Adam nèka bâdâ Qabil, bâdâ Habil, bâdâ Syith. Nabi Nuh dhâri jalur Nabi Syith. Kaomma sè nya'-bânnya' nèka dhâri jalur Qabil. Dhâddhi teppa' ka kaom sè ko-pengko. Èajhâk asolat ta' ghellem. Èajhâk ongghâ ka masjid ta' endâ'. Èajhâk along-polong ta' endâ'. Èajhâk ka pangajiân ta' poron. Èajhâk apasa ta' endâ'. Karna kaomma andi' panyakèt pengko. Dhâddhi mon rèng mangkèn èajhâk ibadah ta' endâ', èajhâk beramal soleh ta' endâ', èajhâk sholawatan ta' endâ', èajhâk ka pangajiân ta' endâ', èajhâk along-polong ta' endâ', èajhâk ka masjid ta' endâ', ya tongghâlla jârèya la. Èngghi napa? Tongghâlla berarti. Dhâddhi, dalam sekian ratos taon, sè noro' nèka coma sakonè'. Dhâddhi, akhèrra tarètan, ghi' jhâ' la ratosan taon sè ngajhâk, bân sèyang malem nèka, sesuai pernyataan Nabi Nuh. Dan itu diabadikan di dalam surat Nuh. Silakan buka dan baca surat Nuh. "Rabbi inni da'autu qaumi laila wa nahara." Ya Allah, aku berdakwah, aku mengajak kaumku kepadamu siang dan malam. Bânnè ghun karo siang malolo, Ghustè, makè malem abdhina adakwa, ngajhâk kaom abdhina dâ' ajunan. Tapè sayang, "Walam yazidhu du'ai illa firara." Tapè sayang, kaom dân kaulâ kaènto bânnè jân semma' èajhâk, tapè jân jhâu, jân majhâu, jân ta' endâ'. "Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara." Mereka lebih suka ikut orang kaya, lebih atoro' ka rèng soghi, yang kekayaannya dan anak keturunannya tidak membawa keselamatan, justru membawa kebinasaan. Lebbi suka, lebbi senneng atoro' rèng soghi tèmbhâng atoro' nabbhi. Na'udzubillahi min dzalik. La andi' panyakèt pèngpèng. Jhâ' la rèpot. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' panyakèt pèngpèng nè. Amin. Allahumma. Dhâddhi, akhèrra du'ana Nabbhi Nuh nèka kerrèng, tarètan. Kerrèng, palèng kerrèng du'ana Nabbhi Nuh. Dhâri 25 nabbhi dan utusan, sè palèng kerrèng du'ana Nabbhi Nuh. Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Dhâ' remma du'ana Nabbhi Nuh? "Rabbi la tadzar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, jangan Kau biarkan satu pun orang kafir di muka bumi. Ta' madhurâna patompes, Ghustè. Mpalobâr, mpatadâ', patè'è kabbhi. Rèng sè per-kapper nè, sè ko-pengko ta' endâ' ka ajunan, la patè'è kabbhi. Jhâ' pakarè tèka' sèttong, dayyara ai ahadan. Sèra? Wah, bânnè mobil. Dhâggi' kadhung nyaman ghâllu, kaloppaè nèka, bâsa. Bâ, makè bâdâ Kè Holil, bâ, kaloppaè. Salan sapa? Nyarongghâ. Jhâ' nyala'aghi kaulâ, nyala'aghi tuan rumana. Dhâddhi nèka du'ana Nabi Nuh, kerrèng ta' kerrèng? Soro patè'è kabbhi, jhâ' pakarè tèka' sèttong. Dayyara ai ahadan, ca'èpon ulama tafsir. Tèka' sèttong, Ghustè, jhâ' pakarè, palobâr, patè'è, patompes kabbhi. Wo, kerrèng, tarètan. Ta' enga' du'ana Kanjeng Nabi, mon Kanjeng Nabi lembu' du'ana. Makè la èsakè'è, mon Kanjeng Nabi. Mon abâ'na ghi, nèka bhidhâna Kanjeng Nabi sareng kaulâ panjhennengngan. Kanjeng Nabi nèka mon abâ'na sè èkoca'è, pakellar ngoca'è Kanjeng Nabi. Pakellar pon ngoca'è Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èkoca'è tokang sèhèr, èkoca'è ta' bèrès, èkoca'è ghilâ, biyasa nèka. Biyasa. Termasuk di antara peristiwa Isra' nèka, Kanjeng Nabi èangghep ta' patè bèrès bi' Abu Jahal. Karena nalèkana Abu Jahal ècarètaè tentang Isra' nèka, Kanjeng Nabi diisra'kan dari Masjidil Haram, Mekah, ke Masjidil Aqsa, Palestina, terros ghi' sambi ongghâ ka attas langngè', Kanjeng Nabi acarèta berangkat marè Isya, kubaila subuh ampon dâpa' è Mekka polè. Abu Jahal mèreng nèka, èla-ghellâ' bi' Abu Jahal. La ta' patè bèrès Muhammad. Anapa? Karena Abu Jahal menanggapi cerita Isra' nèka kalabân akal. Coma kalabân akal malolo. Tidak dengan keimanan kepada Allah, tidak dengan keyakinan bahwa Allah Maha Kobâsa. Coma aghuna'aghi akal. Nuak, jhâ' rèng akal, akal nèng sè terpènter orèng, akal apa ghun terbatas, tarètan. Èngghi napa èngghi? Lho, sè terpènter orèng, pon. La, profesor doktor, na, pon. S1, S2, S3, S4, ès lilin, ès tungtung, ès campur, ès satompo' kabbhi. Èsoro nembus alam gaib bhâi pon ta' bisa. Èsoro nembus alam gaib, ta' mampu, tarètan. Makè la profesor doktor. Kadhâng èpakala bân santrè sè ta' andi' gelar profesor doktor, bisa tembus memandang yang gaib. Mata batinnya terbuka, bisa melihat yang gaib. Walaupun bukan profesor doktor, walaupun bukan magister. Mon Kanjeng Nabi du'ana lembu', makè èkoca'è dâ' remma'a bhâi mon Kanjeng Nabi, tarètan. Mon abâ'na tapè, lho, pakellar ngoca'è Kanjeng Nabi. Tapè mon la aghâma, ghi, mon aghâma sè èkoca'è, langsung ma'ar Kanjeng Nabi. Langsung duka. La nèka bhidhâna Kanjeng Nabi sareng kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Mon kaulâ panjhennengngan kan sabhâligghâ. Puh, mon abâ', mon abâ' èkoca'è, adhu, ta' tarèma sè abhilâ. Mon parlo makè arè'en kalowar. Mon abâ', mon abâ' sè èkoca'è. Ghilirân aghâma sè èkoca'è, mau ta' mau tao. Nah, kan sabhâligghâ Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ Kanjeng Nabi. Tapè du'ana Nabi Nuh nèka, tarètan, mon Kanjeng Nabi lembu', walaupun èsakè'è bi' Kanjeng Nabi èdu'a'aghi, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." "Ya Allah, beri hidayah kaumku karena mereka tidak tahu. Kalau mereka tahu, kalau mereka sadar bahwa aku nabimu, aku utusanmu, mereka tidak akan berbuat seperti ini." Nèka Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi nèka ta' putus harapan, tarètan. Ta' èkennèng mènggu samangkèn, mè' mènggu dâteng maso' Islam. Ta' mènggu dâteng, mè' mènggu polè. Ta' bulân mangkèn, mè' bulân dâteng. Ta' taon mangkèn, mè' taon dâteng maso' Islam. Ta' èkennèng eppa'an, mè' pola ana'an. Ta' èkennèng ana'an, mè' pola kompoyya ghellem maso' Islam. Nèka Kanjeng Nabi. Salalu adu'a'aghi. Mèlana bâdâ Abu Jahal nèka palèng jahatta orèng dâ' Kanjeng Nabi. Palèng amosona orèng dâ' Kanjeng Nabi. Abu Lahab, Abu Jahal. Tapè Abu Jahal nèka andi' pottra ulama. Andi' pottra ulama. Minal muhadditsin. Ulama hadis. Sèra nyamana? Ikrimah ibnu Abi Jahlin. Ikrimah ibnu Abu Jahlin. Abu Jahal nèka du bajingan sara. Tapè bisa andi' ana' ulama sè anyama Ikrimah ibnu Abi Jahlin. Anapa? Karna du'ana Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi ta' pernah putus harapan. Ta' èkennèng pan mè' pola ana'na maso' Islam. Ta' kennèng ana'na mè' pola kompoyya. Nèka Kanjeng Nabi, tarètan. Mon Nabi Nuh, soro pelobâr, pelobâr, Ghustè, la patompes, la patè'è kabbhi nè. Nèka Nabi Nuh. Tapè maaf, karna du'ana kerrèng. Tapè pas aperrèyan, tarètan. Aperrèyan ka sèra, ka rajina. Du'a nèka merrè ka rajina. Jhughân merrè dâ' ka sala sèttong pottrana sè anyama Kan'an. Karna jhâ' sè mènta nèka nabbhina Allah, bâ iyâ, no. Ca'èpon Allah, korang lebbi, iyâ, èkabbhullaghi bân. Karna sè mènta nabbhina pagghun èkabbhullaghi bân Allah. Pokon sè ta' atoro' ka Nabbhi Nuh, la ta' mèlè sèra, makè binèna. Makè ana'na ta' ghellem ongghâ ka paraona Nabbhi Nuh, iyâ lobâr. Sasowai du'ana Nabbhi Nuh. Dhâddhi kan du'ana merrè nèka. Aperrèyan ka binè, aperrèyan ka ana'. Mangkana ngastètè, mon adu'aaghi ana' poto, ngastètè. Jhâ' pang-ghâmpang abâsto ana' poto. Mon abâsto, abâsto sè mapan. Jhâ' bâsto sè jhubâ'. Misalla mon abâsto dâ' remma, "Mandhâr soghi, bân." Kan ghi. Kan saè mon abâsto èngan. Bânnè pas mandhâr bân tampor kèlap. Waduh, kennèng potona, mandhâr tampor kèlap. Mandhâr tabra'an. Na'udzubillahi min, awas, ngastètè, ngastètè. Terutama rèng towa duwâ', lebbi-lebbi èbhu. Lebbi-lebbi èbhu, jhâ' sampè' adu'aaghi abâstowan jhubâ', ajjhâ'. Tahan emosi. Karna du'ana rèng seppo mandhi èkabbhullaghi bân Allah, terutama embu'. Mon lakar abâsto sè saè, iyâ, na', bân mandhâr soghi, iyâ, na'. Bân mandhâr ollè jhudhu sè mapan, misalla. Jhâ' adu'aaghi sè jhubâ' ka na' poto. Sè rogi jhughân kaulâ bân ajunan. Èngghi napa èngghi? Sè rogi jhughân kaulâ bân ajunan. Dhâddhi akhèrra èkabbhullaghi bi' Allah, jhâ' la nabbhina sè mènta. Iyâ, bân satèya, Nuh, "Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina." Bân siap-siap molaè satèya persiapan aghâbây parao. "Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina," atas petunjuk wahyuku dan pengawasanku. Jhâ' kor-sokor, tapè. Dântos wahyu dhâri sèngko', dhâbuna Allah. Dhâddhi, akhèrra Nabbhi Nuh ca'èpon molaè namen kaju jhâtè, persiapan untuk aghâbây parao. Ghi jhâ' bânnè ghir sèrèng, marè dâ' nèka dhing la, kaju jhâtè nèka kan taonan sè rajâ, ghi, taonan, polowan taon. Pas dhing la rajâ, èpogher, pas èghâbây parao. Jhâ' bânnè ghir sèrèng, bânnè ghir tasè'. Pas aghâbây parao. Iyâ sè bâji', iyâ tamba èghuring, tarètan. Èncan rèng mangkèn èghuring. Bhâsa mangkèn. Mangkana ngastètè mangkèn nèka osoma rèng-ghuring. Jhâ' sampè' bâdâ, terutama kiai NU, kadhi' aghâbây sala. Adhu, paya. Èghuring, èghuring. Èpamarè sè èkoca'è. Mon bâdâ kiai NU pas aghâbây, ènga'an, ènga'an, sala, ènga'an. Tapè ghi' belum jelas sala. Èpamarè, tarètan. Napa polè bi' golongan Islam-Islam garis keras nèka. Awas. Bi' golongan Wahabi Salafi bân sapètorotta nèka, bâgiyân Islam garis keras. Jhâ' pang-ghâmpang atoro' mon ta' bhendher. Sèra bhâi pon. Walaupun ka Habib, mon ta' bhendher, jhâ' toro'. Walaupun kiyaè mon ta' bhendher, napa polè coma enga' kaulâ. Mon ta' bhendher, jhâ' toro'. Makè Habib. Kèng kaulâ panjhennengngan pagghun pecinta dâ' zurriyatta Kanjeng, kèng jhâ' ro'-noro', tarètan. Mon ta' bhendher. Misalla Habib ngoca'è rèng sabârâng, jhâ' toro'. Mon ètoro', èokom biyân. Èngghi napa èngghi? Makè salebbhârâ maso' jhâ' cem-macem. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu hormat ka zurriyatta Kanjeng Nabi, tapè ta' kodhu atoro' ka tèngkana zurriyatta Kanjeng Nabi, mon ta' bhendher. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak boleh bermaksiat dâ' ka Allah. Demi atoro'. Misalla atoro' ka makhluk ta' ollè. La sèra bhâi, pon. Mon masalah hormat, hormat. Kodhu kaulâ panjhennengngan cinta dâ' zuriyat Kanjeng. Hormat, respek, amoljâ'âghi. Kèng ta' kodhu ètoro' tèngkana mon ta' bhendher. Jangan cinta membabi buta. Polana sè Habib sakabbhina ètoro', misal. Ajjhâ'. Èngghi mon bhendher, mon ta' bhendher? Ta' pas saperrèyan ka abâ' dhibi', pas. Pon. Dhâddhi, Nabi Nuh nèka lanjhâng omor. Mon Kanjeng Nabi coma 63. Pon orèng jhâng-lanjhâng ghâllu mon èkèr-pèkkèr ghi' ta' nyaman. Karna sadhâjâna èkorangè bi' Allah. Allah pon adhâbu dengan jelas è dâlem sorat Yasin sè biyasa èbâca sareng kaulâ ajunan palèng ten setiap malem Jum'at. Mèlana biyasana Qur'an sorat sè palèng lotto' kadâ', biyasana sorat Yasin. Karna sè salalu èbâca sorat Yasin. Padahal Al-Qur'an nèka, tarètan, Al-Qur'an nèka bânnè Yasin malolo. Al-Qur'an ada 30 juz. Soratta bâdâ 114 sorat. 114 surat. Mulai dari surat Fatihah sampai surat An-Nas. Hurup bâdâ sanapa? Hurup bâdâ 1.025.000 hurup. 1.025.000 hurup. Hurup. Ayatta 6.666 ayat. Kalimatta bâdâ sanapa? 77.450 kalimat. 77.450 kalimat. Parcajâ? Parcajâ? Mon ta' parcajâ, ghâmpang mon moso kaulâ. Bitong dhibi', la gu'-ganggu' dhâggi' è roman. Ancan Qur'an dhâggi' hurubbâ 1.025.000 hurup. Lu èbitonga bân ko'. Bitong. Bitong, pon. Mon ta' parcajâ bitong dhibi'. Ayatta bâdâ 6.666, kalimatta 77.450 kalimat. Nèka Al-Qur'an. Bânnè sorat Yasin malolo. Al-Qur'an adhâbu, rabu Kè Holil. Hah? Oh. Allah adhâbu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Dan barang siapa yang dipanjangkan umurnya, maka akan Kami kurangi. Nèka pon nas Qur'an, hukum Allah nèka, sunnatullah. Tidak bisa diganggu gugat. Sèrana sè èpalanjhâng omorra pastè èkorangè. Sadhâjâna sè bâdâ neng abâ' nèka. Ketajaman penglihatan akan dikurangi. Mon lambâ' ta' usa kacamataan, jhâu ngatèla. Tapè sèng la seppo aobâ, tarètan. Ketajaman pendengaran jhughân èkorangè. Obu' aobâ. Aobâ ta' aobâ? Sè asalla celleng molos, aobâ potè. Aobâ potè. Tenaga, kakowadhân bhâdhân èkorangè, tanang, soko èkorangè, tamaso' sè tengnga. Kakowadhân sè tengnga padâ èkorangè kèya. La, buktèyaghi, tanya'aghi ka po-seppon. Samè napa enten sè tengnga bi' bâkto lambâ' ghi' ngodâ? Ta' samè, tarètan. Kan bâdâ ca'-oca'an, bâdâ ca'-oca'an. Mon urusan sè tengnga nè, bâdâ ca'-oca'an, mon ghi' ngodâ, misalla kamantan anyar, ghi' ngodâ, kolè' ghi' tanyèng. Kan bâdâ ca'-oca'an, mon ghi' ngodâ pandangan hidup. Ghân ajhelling la odi', la. Ghân ajhelling la odi', la. Mon ghi' ngodâ, congngo' dhâggi'. Mantan anyar ollè 20 taon, 25 taon, aobâ, ta' kèra sè ta' aobâ. Aobâ napa? Aobâ pegangan hidup. Dhâddhi sè odi'â nambuwi cer-leccer. Nambuwi ghu'-tegghu'. Mon ta' èghu'-tegghu', ta' odi' tolos. Ta' aonga', ta' aonga'. Tambah 20 tahun ke depan lagi, omor 65, 70, aobâ nèka, pon. Bânnè pandangan hidup, bânnè pegangan hidup, tapè napa? Perjuangan. Perjuangan hidup. Sè odi'â nèka nambu berjuang. Jhâmo ta' cokop tellorra ajâm. Ta' aonga' mon ghun karo tellorra ajâm. Usa tellorra bânnya'. Campor bi' helbe-helbe kassa'. Mo-jhâmo Arab, baru ghellem aonga'. Mon enten, ta' aonga', ten. Ta' aonga'. Dhâddhi èkorangè kabbhi bi' Allah nèka, èkorangè kabbhi. Kakowadhân nèka èkorangè kakabbhi. Sajân lanjhâng omor, jân èkorangè. Sajân lanjhâng, jân èkorangè, sajân lanjhâng, jân èkorangè. Kakowadhân abâ' nèka èkorangè bân Allah. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan padâ èparèngè lanjhâng omor, sehat walafiat. Mandhâr moghâ padâ ollè barakah, barakana bhuju'. Kaulâ coma matoro' ka tan-tarètan, payakin, payakin ka barakana bhuju'. Kèng po'ongguwân. Po'ongguwân. Payakin po'ongguwân. Mon parlo atèrakat. Atèrakat mon parlo. Untuk to-potona bhuju' nè. Bhuju' angsoghân nè. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu andi' keyakinan padâ, kabbhi padâ makhlukka Allah. Pangèran sèttong èghâmbuli. È jhung wat-kowatan. Èngghi napa èngghi? Jhung wat-kowatan. Atèna jhung sè-bersèyan. Karna intina kabâdâ'ân neng atè, tarètan. Mèlana kaulâ panjhennengngan, Kanjeng Nabi sebelum berangkat Isra Mi'raj nèka èoperasi Kanjeng Nabi. Atèna èbersè'è. Dhâri segala panyakè' atè. Karna panyakè' atè nè penghalang. Penghalang untuk tembus pandang. Karna dhâbuna Imam Ghazali, "Al-qalbu mir'atun," neng Ihya. "Al-qalbu mir'atun." Atè nèka bagaikan cermin, kaca. Mon atèna bersè, insyaallah akan, mata batinnya akan hidup. Padâna bân kaca. Kaca mon bersè, bisa èangghuy akaca napa enten? Bisa. Tapè mon kacana kotor, dâbu, ya salbut ghâmbhârrâ. Orèng din-raddhin pas ghâgghâr ka jhubâ'. Jhâ' kacana sè rosak. Mèlana atè nèka penting. Atè. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan bisa abersè'è atè nèka. Atè sè dhâri segala panyakè' atè. Karna orèng ghu'-agghu' sè ètarèma bân Allah, orèng sè acabis ka Allah kalabân atè sè, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Di hari di mana tidak berguna lagi harta, kekayaan, dan anak keturunan, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan membawa hati yang selamat. Kemudian yang menjadi pertanyaan kita, anapa Allah ma' ta' adhâbu, "Illa man atallaha bi amalin katsirin wa ibadatin katsiratin wa shadaqatin katsiratin"? Anapa ma' ta' adhâbu dâ' nèka? Anapa Allah ma' ta' adhâbu, kecuali orèng sè dâteng ka Sèngko' kalabân nyambi amal sè bânnya'? Nyambi ibâdâ sè bânnya', nyambi sadhâka sè bânnya'. Enten, Allah ta' adhâbu enga' nèka. Justru Allah adhâbu, "Illa man atallaha biqalbin." Orèng sè dâteng ka Sèngko', ca'èpon Allah, kalabân atè sè bersè. Atè, tarètan. Mangkana ulama tafsir adhâbuwâghi, anapa Allah ma' adhâbu enga' nèka? Ma' ta' adhâbu bi amalin katsirin, bi ibadatin katsiratin, bi shadaqatin katsiratin, misal. Karna orèng amal, orèng ibâdâ, belum tentu ikhlas. Èngghi napa èngghi? Belum tentu ikhlas. Sementara sè ètarèma bân Allah sè karna Allah. Mon panjhennengngan beramal, ibâdâ, bân sè èn-laènna karna tatangghâ, karna famili, karna kanca, jhâ' mènta ka Allah ghânjhârân. Ètolak bân Allah. Bâ, bân jhâ' mènta ghânjhârân ka engko'. Bân kan ibâdâ bânnè karna engko', bân. Bân ibâdâ karna tatangghâna, bân. Terro èalema tatangghâna, bân. Mènta ka tatangghâna, bân. Jhâ' mènta ka engko'. Dhâddhi orèng sè beramal sholeh belum tentu ikhlas. Sedang mon la ta' ikhlas, ta' ètarèma bân Allah. Nomer dua, mon la orèng nèka atèna bhâghus, insyaallah amalla bânnya'. Èngghi napa èngghi? Karna koncèna bâdâ nèng atè. Mèlana Al-Imam Al-Ghazali adhâbu, "القلب أمير وسائر جسده جنود." Ca'èpon Imam Ghazali, "Hati itu bagaikan raja. Anggota badan sè laèn bagaikan anak buah, tentara." Mangkèn, napa tentara noro' raja, napa raja noro' tentara? Kamma? Raja noro' tentara, napa tentara noro' raja? Tentara noro' raja. Atè nèka raja, tarètan. Anggota badan sè laèn nèka mènangka ana' buwa tentara. Dhâddhi atoro' ka atè, atoro' ka atè. Mèlana kan, pon, kaulâ panjhennengngan palessoè, pon, orèngnga. La marè ajhâlânan jhâu, lesso, tapè mon atè akarep, ajhâlân ta' ajhâlân? Ajhâlân ta' ajhâlân? Berangkat ta' berangkat? Tapè pasèhatè panjhennengngan, kasempatan bâdâ, ta' dâ' man-kamman, ta' bhâjâ, ta' kaso, ta' lesso, tapè atè ta' akarep. Kèra-kèra mangkat ta' berangkat? Ta' berangkat, tarètan. Ta' berangkat. Ta' berangkat. Maka koncèna nèng atè. Nèng atè koncèna. Mandhâr moghâ kaulâ bân, kaulâ enten, kaulâ mator enga' nèka, bânnè kaulâ kasoccèyan, enten. Padâ ajhâr, padâ ajhâr. Mungkin, bahkan mungkin kaulâ, atè kaulâ lebih bejat dâri atèna panjhennengngan. Lebih jhubâ' dâri atèna panjhennengngan. Kèng kaulâ maènga' ka atè kaulâ dhibi'. Mandhâr moghâ bisa abersè'è atè. Amin, Allahumma. Koncèna abersè'è atè dâri sadhâjâ panyakèt atè, dâri dengghi, sombong, dendam, riya, ujub, tazkiyatun nafsi, lem-ka'alem, terro èalemma orèng, bân èn-laèn, nèka sadhâjâ panyakèt atè. Nèka mengganggu, nèka ngerosak. Urusanna ta' cokop bâdâ è dhunnya, sampè' akhèrat. Nèka mon panyakèt, anu, napa nyamana, atè. Mon panyakèt dhâhir, tarètan, urusanna coma è dhunnya. Mon pakerrengngè panyakèt, panyakèt dhâhir nèka. Napa panyakèt sè palèng ganas? Corona. Oh, ta' patè ganas. Ta' ganas. Napa polè Omicron? Mangkèn nèka kan jhâ' la dâteng Omicron nèka. Ummi, embu'en. Jhâ' la embu', ta' patè kerreng, kan. Kaulâ ghi' mandhâr moghâ pas lo' bâdâ ghi' pas dâteng eppa'en, ghi'. Marè embu'en pas eppa'en, pas Abikron, ghi'. Mon paènga' nèka dâ' rè-marè, nèka pas sinetron nèka, pas. Kadhâng kaulâ mèkkèr, arè ongghuwân apa permainan? Ongghuwân apa permainan? Tapè ta' ongghuwân jhâ' sadhunnya, tarètan. Jhâ' Mekka sampè' ètotop. Èngghi napa èngghi? Sèra sè ta' parcajâ, jhâ' Mekka ètotop. Ongghuwân mungkin, kèng èjâ para la nèka. Bâdâ oknum-oknum yang bermain. Makanya kita harus bijak, harus bijak menilai nèka. Harus bijak, jhâ' pangghâmpang. Jhâ' pangghâmpang. Napa polè mangkèn osom rèng-ghuring. Pokok la mon rèng NU sè sala, pamarè. Èghuring dâlâ potton. Mangkèn polana bânnya' ghuringan mangkèn nèka, mènnya' ghuring sampè' tadâ' mangkèn. Kan terlalu bânnya' ghuringan mangkèn. Mènnya' ghuring sampè' tompes. Sampè' rèpot, è Jember nèka nyarè bâk rèpot mangkèn. Ta' onèng è ka'nto. Karna rèng mangkèn rè bhunga rèng-ghuring, adhu, mon la sè sala rèng NU, pamarè. Jhâ' sampè' aghâbây sala rèng NU. Kaulâ ta' abhilâ sè kamma, kaulâ noro'a sè bhendher. Ghi' mon sè NU sè bhendher, ghi' ètoro'. Ah, ghi' mon ta' bhendher, oknum tapè, ghi' ta' atoro' kaulâ. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Allah, nampakkan yang hak, yang benar sebagai yang benar, dan beri kami kekuatan untuk mengikutinya. وأرنا الباطل باطلا, nampakkan kepada kami yang salah sebagai yang batil, beri kami kekuatan untuk tidak ikut. Amin, Allahumma. Kaulâ ghi' aghuru ka Habib, tarètan. Bân pessenna ghuru kaulâ, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, kita kodhu hormat ka Ahlul Bait, dzurriyyat Nabi. Tapè ta' kodhu atoro'. Mon masalah hormat, hormat, tarètan. Hormat, amoljâ'aghi. Kèng ta' kodhu kaulâ panjhennengngan atoro' mon sala. Jhâ' bèla mon sala, jhâ' bèla. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dhâddhi pessen kaulâ ka na' poto sè bâdâ è kanto, jhâ' kènè' atè. Napa polè ampon karamatta Kè Safiuddin ampon èbâca andi' macan, Kè Sanadin Batu Agung jhughân sè kento. Torè na' kaulâ, kaulâ bân na' poto sè bâdâ è kanto. Mandhâr moghâ bisa nerrossaghi parjuwanganna beliau. Mandhâr moghâ ollè bhârâkana beliau. Ghi' coma kodhu obâ, pon. Cara nèka kodhu obâ. Mon pagghun enga' nèka, ya, maaf, maaf. Ya, poto'an soka kodhu siap èbâbâ. Maaf nèka. Kodhu siap èbâbâ. Kalau tidak merubah keadaan, sistem belajar harus dirubah. Ngajhi, pamondhuk, kalowar. Palebur atarakat, palebur abersè'è atè, palebur maca Fatihah, ka bhuju', panyambhung. Insyaallah ta' kè bhâkal kala bân sè laèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. يا رب بالمصطفى بلغ مقام واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كل. يا رب بال بلغ مقام واغفر لنا ما مضى يا واسع ال-، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم يا رب. واغفر لنا ما مضى. Mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ èakowa ommatta Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ bisa amimpè Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ bisa apangghi sareng Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ bisa ollè barakat du'ana bhuju' Angsoka, bhuju' Kèyaè Syafi'uddin bân sadhâjâ pottra-pottrana. Kè Sanadin Bâtoagung, Kè Hasan Basri Jember, emba kaulâ, Kèyaè Asy'ari, bân Kè Padâ, Kèyaè, bâdâ pètto' pokok pottrana Kèyaè Sanadin, Kèyaè Syafi'uddin. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan ollè barakat du'ana Kèyaè Syafi'uddin bhuju' Angsoka. Napa hajhât bâng-sèbâng, mandhâr moghâ èkabbhullaghi bân Allah. Sakè'-sakè', mandhâr moghâ dhuli bârâs. Sakè' napa'a bhâi. Allah Maha Kobâsa bân Allah sè mabârâs. Napa du'a bâng-sèbâng kalabân sabâb barakana bhuju' Angsoka, du'a kaulâ ajunan mandhâr moghâ ètarèma bân Allah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Saka'ènto sè bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'on sapora, mandhâr moghâ bâdâ manfaatta. والله يوفقنا إلى ما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.